Juar sanam haga ondo misi ko. Abu tising e video re esu marang jagar bu ayumeya. Endo en video lagin, en video ka chabao jong, en jagar ayume teya, practice kete bu kurumutuya. Endo en jagar huba tana, abu disum chimite arombo lena, chimite suruat lena, imite time abu e tata ko chi gungu ko buru jongol taikena ete, hapa kidae te, abu e nen hatu ko disum ko ko bai kida. Endo tising abu na mina abu e hatu disum re na do, soben pa na do hatu disum baiyene te, bajar baiyene, esu pure pure disum marang yana. Mendo abu chimite suruat re nen disum taikena, imite time te abu e tata gungu ko, munu ren ho ko, ako nen abu e hatu disum ko bachao lagin, abu e hatu disum ko jan chetan roga bemar ete, chi marang buru ren jib jontu ko ta ete bachao lagin ako bonga ko seba led ko taikena. Okon ko na hatu ren desauli ko bu meta tana. En bonga seba lagin hatu re mipindo deuri ko taikena. Ondo deuri ko taikena, hatu re dewa ko ko taikena. Okon ko ja chimite jan lekan hasu ko, duku ko baiyen kore, bonga buru ko huban tan somoy re, en ho ko ta beta kena te, en ho ko okoy a osubida mina, en ho ko huju nam kena te, en deuri te, en dewa ta huju kena te, ako bonga nam rike bonga kete bugin en teya ko chesta taikena. Endo en somoy re soben hatu re soben lekan dewa ko mipindo ko taikena. Pindo ge do ka ge, sangi sangi ko taikena. Mendo na din hatu re dewa ko nam esu muskil tana. Endo imite time china ko chike taikena? Okon man ho ko dewa deuri ko taikena, en man ho ko imite chela ko dub ke ko te nama dewa ko ko bai ko taikena. Endo abu nimte somoy dewa ko ko ad chabao tana. Ondo dewa ko kako namo tana. Endo okon hatu re jodi mido osubida huba tana, hasu duku huba tana, endo en somoy re, endo chimte time na abu hasu duku tene bu, rogao tana bu, endo abu dewa ko bu nam tana. Mendo dewa ko nam lagin esu taklip tene nimte time. Jodi mido hatu re dewa ko bang ko tana, endo eta hatu ete dewa ko bu agu ko tana. Ae aya uwa ria paiti ko bage atu te huju tene sari. Mendo en mido dewa lagin chimin sangi ho ko meda ka tana, en ria hiseb banua. En lagi te aling ning ardas ling rikeya. Je abu hatu kore okon man dewa ko mina kua, deuri ko mina kua, en ho ko ta japa keno ete, okon man ko bu rasawa. En man ho ko, okon dewa deuri ko mina kua, en ho ko tar japa keno ete, jagar ke ko te jagar kua bu, ka abena nimte aben mina mina te, ale chiming bidia budi ko eto atu leben. Aben likan dewa ko, aben likan deuri bain lagin china china le paiti, chilike le chikene, en ria budi ko bata atu leben. Ako tar chela ko dub keno ete, ako ta ete seya budi eto keno ete, abu o ondo ge dewa ko sangi ko teya bu chestaya. Endo ondo mido jagar huba tana nimte somoy ria. Nen jagar do esu marang jagar huba tana. Chi abu hatu kore disum kore na bonga buru bage tate soben eta dhormo te bu seno tana. Eta dhormo te bu seno tana sari. Mendo abu okona ete bu upen japana kana, okona ete bu jonoma kana, okon dhormo te bu huju lena jonom lena, okon bonga buru ko bu seba led kua, ini ko do sobe bu bage chaba ko tana. Endo aling tising ling kaji tene, abu jodi neleka ge abu bonga buru ko bu bage chaba kua, endo musing do musing din abu Ho somaj chabawa. Sobe bu saparengawa, mendo okon pa ete china bu chikena, chirgel kabu chirgeleya. China ria chi, abu e mukio ho ko bu bage ta ko tana. Okon bonga buru ko munu ete bu seba huju sara huju led ko, en ho ko bu bage ko tan te, na eta dhorom te bu seno tana. Dhorom ria birud do ka tana. Na nama nama dhorom ol tana. En dhorom re chilike bu chalun tene. En chalu, unang abu ayara ete chilike bu chalu huju lena, en re ge bu chalun re do jan osubide do kabu osubidewa. En osubide ina lagid huju tene, ne nikan hatu ko ria roga bemar ko. Chi hatu kore okon hatu re hati boloyan chi balu boloyan, ondo chikan chikan ko bolo tana hatu re. Baba nosto kete, uwa duar rapud kete, ho ko ko jom ko tana. Endo abu e en marang marang galti ko okona abu kabu nel name tana. China ria chi, ho ko, mane monusyo, nijor galti ka nel nam kete, samna ren ho koa galti do sobena nel nameya. Chilike nijora doya do ka nel namoa, mendo samna ren ho do, samna ren howa doya do nel namoa. Enleka abu nijora galti ka chirgel kete, eta koa galti do anja bu chirgeleya. Enleka ge abu marang marang galti galti kete, abu nijor ko okon ko seba huju sara huju led bu ko abu, okon ko bu horo jangi ked bu ko, en ho ko ad ko tana bu, bage ko tana bu. Endo en ho koa lagin mido mukhyo dorkar tana. En mukhyo huba tana en dewa bante deuri. En deuri ko na do komjor chaba tana, sobe bu ad chaba tana. Endo alinga ardas, nimi re ge bu rike teya bu chestaya. Chi ne ne lekan ulu, eta te bu seno teya ulu ko kabu uluye. Ondo nenkan okona ling kaji kida, hatu re dewa ko, deuri ko baine, ina ko hatu kore mipindo boitok bu beta ote hubawa. Meeting bu bai te hubawa. Meeting bai ked, okon okon ho ko bu sala kua, okon okon ho koa jogyota mina, en en ho ko en deuri te, en dewa ta japa keno ete, ina bu jagareya, ka ge abu chela dub lem, neleka chilike seya budi ko, seya budi ko, ne nikan bonga buru ria jagar ko, ina ko eto lem, chilike le etoya, en ria jagar bu jagareya. Endo soben imite ne lekan mipindo meeting dub kete, ne nika bu jagare re do, anjate anjate urang nikan osubida ria somadan ko bu nam daiye. Endo aling pure ka gari kete, enen video niminta re ge ling muchede tana. Endo ling tain tene, juar ge.